दितवार का दिन तो कई मालूम उठीन किको मुंडो देखी लियो म्हने, मतलब दितवार तो म्हारो असो बिगड़्यो है, असो बिगड़्यो है दितवार कि आज पाँच दिन हुई गया है म्हारे, मतलब म्हारो चैन, सुकून, नींद सब बर्बाद हुई गई। अने खाली बस इने जीबान का चक्कर में हुई गई है सब बर्बाद। अब कई हुयो तमारा किका बताऊँ ने कई बताऊँ यार, कि हूँ आई ने बाहरे बैठो वहाँ की जगह 2 बजे की अपनी लाइन, 2 बजे से चलेगी लाइन, आएगी तो बाहरे तापी रहा था यार। तो वो हमारो दादो यो के कई करी रहे, तो मैंने कहा, "कई नहीं करी रहे, बैठो है यार, और कई अभी थोड़ी देर बाद ढोरना के पानी पी, निराव कर दांगा न, छुट्टी अपनी तो।" तो कह, "चल, नाश्तो कराने ली चलूँ।" तो मैंने कहा, "म्हारे तो कहीं नहीं चलनो यार, तू ली जाएगा न, कहीं पोया खवाड़ देगो, और कई पोया का अलावा तो कई मिठो मिठी तो कई खवाड़ोगो नहीं।" तो उन्हें म्हारे धीरे से मौका को फायदो उठे लियो न कह के, "यार, थारे मूंग को हलवो खवाड़ूंगा यार।" तो मूंग को हलवो खाने का चक्कर में म्हारे थोड़ो सो मूंग को हलवो ज्यादा अच्छो लागे यार, गरम गरम इनी ठंड का मौसम में। तो हूँ उका साथे बैठी गयो, मैंने क्यो, "कहाँ चलनू, कहाँ पड़ेगो मूंग को हलवो खाने?" तो कहे, "तू बैठ तो सही यार।" तो हूँ बैठी गयो उका साथे गाड़ी पे। मैंने क्यो, "चलो, कब तक आएगा?" तो कहा, "अबे हाँ, आधा घंटा में।" तो वो बैठा लियो उन्होंने, रास्ता में हम गया, अने रास्ता में उन्होंने बात शुरू करी कि यार, अबार तो चना बहुत बळी गया रे, ठंड में, तो मैंने क्यो। हाँ, चना ने तो हमारे बाळ लाख्या रे, घेघरा एक नहीं आया, उकमें ने हमारी आंख में से आंसू का घेघरा घेघरा पटकी दिया यार। अने क्यो, देख, आलू भी बळी गया, तो मैंने क्यो, आलू भी बळी गया यार। अब अपना सामने तो बरस बहुत खराब है यार, बहुत सोची समझी न चलनू पड़ोगो। हम ऐसे बातचीत करता रहे। अब मखे कई मालूम कि उका मन में कई प्लान बनी रहे हो। म्हारे वहाँ ली गयो होटल पे ने मूंग को हलवो लियो, तो मैंने क्यो, आज था जैसा कंजूस चिम्मट ने यार, इतनो पैसो खर्चो क्यों करी रहे तू, हलवो क्यों खवाड़ी रहे यार? म्हारे हलवो खाते खाते भी थोड़ो डाउट हुयो। तो वो म्हारे न्यू के, "यार, थके तो मालूम है, अपना ब्याव है, यो अपना बिंदरिया को ब्याव है।" तो मैंने कहा, "हाँ भाई, बिंदरिया को ब्याव है, तो करो और कई, पर थोड़ो देख लीजो, हस्ती प्रमाण ने बरस का हिसाब से थोड़ा चक छोड़ा मत चल जो और कई। अब योज है, अन यो भैया, अबे अपने यो मूंग को हलवो भी आज खर्चो कर लियो है ना, अबे मत कर जे यार, अबे अगले साल देखांगा, अबे अपना कने इतना पैसा तो है नहीं कि अपना मूंग को हलवो पूरी जाए, अपन किरसाण मनक।" तो वो म्हारे वो हलवो पटाड़ने से वो खरीदी रियो, अन वो म्हारे गाड़ी में बैठेन और समझावे कि यार देख यार, एक बात बता कि ये बर्तन ठिकरा ना, अन ये तो अपना न्या बहुत पड़्या रे। तो मैंने कहा, "हाँ, सबका न्या ज रे वी तो।" तो कह के, "यार, हूँ यूं चई रियो थो कि म्हारी हिम्मत भी नहीं हुई री न, तू था मासी का छोरा के की दे यार, कि अबे ये बर्तन ठिकरा कई करांगा, जो देनो होए, वो नगद दे दे ब्याव में, तो ज्यादा अच्छो रहेगो न, तू था हिसाब से सलाई दे जे उनके, बाकी तो वे बहुत समझदार है।" तो मैंने कई ओळ राखी ने बोल ने उना हलवा का बजने बजने मैंने मासी का छोरा कने गया हम। तो मैंने की दियो कि कई चली रहे ब्याव को, तो कहे, "बस यार, काल परसों जाने वाला है यार। आजकल अपना एंडी तो सब वहाँ गणेश प्लाजा सिपरा बहुत बड़ो शोरूम खुल्यो है, अन वहाँ की जगह पूरो सामान मिले ब्याव को न, यो सगळो अपना सोफा सोफी न, पलंग न, अलमारी न, तो हम वाँ जई रहे हैं। हमने चार पांच जना ने प्लान कर लियो है। हमारे वाँ से अपन लाएंगे ब्याव को सामान।" तो मैंने क्यो, था बेई को असो मन है यार कि यार नगद दे दे तो ज्यादा अच्छो रहे यार। तो अन तू भी भले चार पैसा कम दे दिए, उनका न्या सब सामान है यार। तो उनने क्यो कि हाउ देखी लांगा। तो मैंने क्यो कि ठीक है, देखी लियो, तमारे दोई धणी रणी के जो जमे वो, अने हूँ आई गयो भैया, अबे हम आई गया। तो उनने म्हारे से पूछ्यो कि कई क्यो, तो मैंने क्यो कि तमने क्यो तो वा की दियो यार मैंने के बेई जी का न्या सब सामान धर्यो है, अने तम तो सामान मत दीजो न, पैसा दे दीजो, असो बेई जी को मन है। तो उनने क्यो देखांगा। तो अब भैया हम घरे ही गया, अब घरे ही गया न, कई ना नाना नानी की बात चलती होगी फोन पे, तो कई छोरी ने की दियो होगो कि वो हमारा दादो आयो थो ने हमारा पापा आया था ने, वी यूं पापा के यूं की गया। तो उरे हूँ खेते जई रह्यो, वे दो एक बेल ना अपना साथे ने केड़ा केड़ी, तो वे रास्ता में कोई को नुकसान करे नी, इका सरू हूँ उनके साथे लेन जाऊँ। अबे हूँ उनके साथे लीन जाऊँ ने अपना बिंदरिया का छोरा ने पकड़ो म्हारे रास्ता में। "अरे रुको जो, रुको जो इंदर दादा।" मने क्यो, "कई भैया, कई है?" तो कहे के, "तम काल म्हा बाबा, हाँ, तो म्हा सासरे गया था।" मने क्यो, "हाँ।" तो उनके के, "अच्छा, तो तम म्हा कई भड़ी दिया, म्हा ससुरा के?" तो मने के, "दादा, मने तो कई भड़ी नी दी। थारा बाप ने क्यो कि म्हा बेई के, तम म्हा बेई के की दो यार कि दाईजो नी देन पैसा दी दे, तो मने वा बात वहाँ की दी। हूँ कई भड़ी दिया में।" तो कहे, "तम यार ज्यादा तेज मत चलिया करो, तमारे मालूम है, हमारा ने अभी पैसा तो भी दे देगा ने, काल उठी जाएगा ने, वो खाट चरड़ चूं करी री है आखी, उका में साल लगे लगे ने काम चली रहा है, अने हूँ गोदड़ी पे सोई रहो हूँ। हूँ इतरा दिन को सोची रहो हूँ कि म्हा सासरे से कदी कई अगर उनको मन होगो, हमारे असो कई नी, पर ये तमने फालतू को फाचरो भर दियो।" तो मने की, "दादा, मने कई फाचरो नी भर्यो, था बाप ने क्यो, अरे तो मने क्यो, असो कोई का फाटा में टांग थोड़ी फंसाऊं।" तो उना छोरा ने म्हारे बोत लथोड़ी उने म्हारे कि यार तमने यार, हमारे तो पलंग चावे, हमारे कूलर चावे, हमारे कमरा में हमारे तो टीवी चावे, अन वी सब देने को प्लान चली रह्यो थो, तमने जेन वहाँ बेफिजूल में हमारो सब काम बिगाड़ दिया यार। तो मने क्यो कि यार, मने कई नी बिगाड़ियो यार, तू था पापा से बात कर यार। उके जो देनो होगो, जो नी देनो होगो, उके वो जाने ने तम जानो यार, म्हारे क्यों बीच में घड़ ले रहा? तो असो हुयो ने, हूँ ढोर बांधीन उनके निराव पूरो करीन घरे आयो। अने म्हारी मम्मी अलग म्हारे लथोड़ी री। "क्यों रे, काल कां गयो थो तू?" तो मने क्यो, "हूँ काल भाई मासी घरे गयो थो यार।" "तो मासी घरे गयो थो, तो एक बात बता कि थारे पंचायती करने की ज्यादा आदत पड़ी है कई?" तो मने क्यो, "मने कई की पंचायती करी?" उकी जी, बिंदरिया की जी, म्हा घरे चली गई। अन म्हा बई के केवा कि तमा छोरो गयो न, म्हा की जगह क्या आयो कि नगद दे दीजिए तम तो न। वो हमा बेई तो सब सामान देने को मन थो उको न, वो सब दे रह्यो थो। तो हूँ तो इतरा दिन की सोची रही थी कि यो फिरी जाओ घरे न, हमारे फलाणो सामान नी है न, ढिमको सामान नी है न, छोरा के देगा सही न, यो तमा छोरो गयो तो म्हा की जगह न्यू क्या है कि तम तो नगद दे दीजिए। मने क्यो भाई, वो तो वो लियो थो, अन वो म्हारे हलवो खवाड़े, अन म्हा की जगह मने सब बुलायो। हूँ कई सरू कोई का फाचरा में, फाटा में टांग भरूं, तो उके जे आइन बे म्हा घरे लड़ी गई। तो हूँ तो असो मानसिक स्ट्रेस में भरी गई है कि यार, यो कई करियो मैंने। तो इका लिए दादा कोई का फाटिया में टांग नी फंसाणो। अब तम उनका घर की तो देखो यार, उनने उनका घरे तोल नी बनायो। अने मतलब म्हारे ले उड़्यो। वो बाप चावे कि जो है कि नाना को सुसरो नगद दे दे, अने नानू चावे कि म्हारे यो यो एटम मिली आएगो। नाना की जी के अलग एटम ना चावे। अने यो कई भांगरा भराणो है। हूँ तो जान जो ने धीरे धीरे या बात कम से कम 50 जना के मालूम पड़ी कि उन्हें इंदर ने असो करियो, तो जबकि मने कई करियो, मने तो खाली आई की बात मैं कीधी थी कर लिए दादा। अबे जिके जो जमे उके वो करने दो। अने अपने तो अबे कोई का में बोलनू नी। अने सबको इंदर पटेल की तरफ से नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। अने ये पहली बात तो कोई से दान दहेज लेने की इच्छा भी नहीं रखनी। अने जिके देनू होय उके आप कर सुनो सबकी, करो मन की। अने जो देनू है अपनी बच्ची के, वो दो, जो नहीं देनू होय वो मत दो।